اڄ ساکوں ہک عزیز دی طرفوں افطاری ملی ہے کہ تساں افطاری کرݨی ہے فیصل پارک، اوہ سوری، فیصل مسجد۔ تے فیصل مسجد وچ اساں ڳئے ہیں، پہلے انہاں کوں گھروں پک کیتے سے، ولا آئے ہیں، گاڑی کھڑائی ہے سے، اے سامان چاتے سے، روٹی، کپڑا، تمبو تلے وچھاوݨ والا، چٹائی تھی ڳئی۔ تے سامان چا کے اساں ٹر پئے ہیں۔ اور مزے دی ڳالھ اے، میں اسلام آباد رہندا پیاں، لیکن فیصل مسجد اڄ میں پہلی دفعہ ڳیاں۔ تے پہلی دفعہ میں بذات خود فیصل مسجد ݙٹھی ہے۔ پہلے پریں کریں تے جݙوں گزردے ہاسے بس ݙیکھ گھندے ہاسے۔ اڄ آمد پہلی دفعہ تھئی ہے۔ ماشاءاللہ پسند وی ہے، بڑی خوبصورت جگہ ہے۔ تے عوام ہے سروں ماندی نہ ہئی، مخلوق چھٹی ودی ہے۔ جتنا تعداد اچ مرد ہن، اوندے کنے اتنا تعداد اچ تریمتیں ہن، چھوہریں، چھوہر، چھٹکر، رش لڳا ودا ہے۔ اساں ہال اچ پہنچے ہیں، سامان شمان چاتا ہویا، اڳوں ساکوں مل ڳئے، بھئی اتھاں تساں جتیاں لاہو تے اڳے چڑھو۔ لیکن اساں فیصلہ کیتے سے بھئی جتیاں نال چا کے ویسوں، اتھاں نہیں سے رکھیندے۔ بس جتیاں ہتھ اچ پاتے سے، اتلی منزل تے چڑھ ڳئے۔ تے جیڑھیاں ایندیاں سیڑھیاں ہن، کمال، بڑیاں خوبصورت تے چھوٹے چھوٹے سٹیپ۔ ٻال چڑھے، وݙا چڑھے، بزرگ چڑھے، جیڑھا وی چڑھے، تنگی نہ تھیسی۔ لیکن ہن تلکݨیاں، سلپی، میکوں ایویں ہک دفعہ خیال ہے کہ اگر پیر پسیا ہوئے تاں بندہ تلے ترڑ تھیسی۔ خیر، اساں جوہیں پہنچے ہیں، اذان شروع تھی ڳئی ہے تے لوگیں دعا واسطے ہتھ چا گھدے ہن، افطاری واسطے۔ اساں جلدی جلدی چٹائی وچھائی ہے سے، مارکا سارے تگڑے ہن، جٹ بندے ہاسے سارے۔ بس سامان شمان اے ݙیدھے پئے ہوسو، بس چٹائی وچھائی ہے سے تے سامان شمان مارکا لاوݨ پئے ڳئن۔ اور سارا سامان، کیونکہ اساں دیسی جٹ شٹ لوگ ہیں، گھروں چاتے ودے ہاسے۔ بس ایہا ہک کوکا کولا دی بوتل ٻاہروں گھدی ہے سے، باقی سارا سامان ساݙا گھر دا ہئی۔ پکوڑے ہن تے مٹھا ہئی، فروٹ چاٹ تے ٻیا کیا تھی ڳیا، پلاؤ تے چکن، ککڑ، ککڑ پکی ہوئی۔ دعا خیر دی آکھے سے، مطلب افطاری دی دعا پڑھیے سے۔ بس کھجور ہک چاتی میں، تروڑی میں، دعا پڑھ کے تے ونڄݨ ݙے۔ روزہ ہئی، اور میݙی عادت ہے، میں افطاری ہے نا کھجوراں زیادہ کھانداں۔ ہک رکھیندی ہے، ٻئی چویندی ہے۔ حالانکہ مارکا ایں کریندن، بس فوراً کھا کے یا دودھ یا کھیر یا پاݨی پیوݨ تے زور ݙیندن، لیکن میں کھجوراں بڑی کثرت نال کھانداں اور میکوں پسند ہن۔ اے مقدر عباس مستری صاحب، اے ساݙا بڑا مشہور تھیا پئے جی، مستری فری لانسر۔ اے سارے نال ہن سر، ساݙے عزیز جنہیں دی طرفوں تحفہ افطار ہے، سولنگی صاحب، تے انہیں دے چھوٹے بھائی ہن نال۔ اے دوست ہن، عزیز ہن، اے سارے آفیسر لوگ ہن۔ میں جیہیں ادنیٰ بندے کوں سݙے نے، انہیں دے مختلف ڈپارٹمنٹ ہن۔ ولا کہیں ویلے انہیں دا کلھا انٹرویو کریسوں تے ولا حال ݙیساں، گپ شپ وی کریسوں۔ تے اتھاں اساں بڑا سادے طریقے نال افطاری کیتی ہے، کھجوراں کھادے سے، پاݨی پیتے سے، ول پکوڑے سرو کیتے نے۔ نال جیڑھی چٹݨی، او ساݙی بھابھی صاحبہ میرے خیال بݨائی ہے، گھر دی چٹݨی ہے، بڑی لذیذ۔ تے پکوڑے نال کھادے سے وارے وارے تے۔ اوندے بعد ول ساکوں مٹھا ݙے ݙتے نے۔ مٹھا وی کھادے سے۔ اور مزے دی ڳالھ ہے، مہمان ہی خود ہاسے، میزبان ہی خود ہاسے۔ تے نال اے کیا نظر آندا پئے، ایکوں اساں کیا سݙیندے ہیں؟ مکرونی۔ ہاں، مکرونی۔ نوڈل میرے خیال ہے او لمبے والے ہوندے نے، اے چھوٹے ٹکڑیاں والے ہن، ایکوں میرے خیال ہے مکرونی آہدن۔ بس مکرونی کھادی ہے سے۔ ولا جے توڑی نماز دا ٹائم ہی تھیوݨ پئے ڳئے۔ ولا اساں ڳئے ہیں نماز پڑھݨ۔ نماز پڑھ کے واپس آئے ہیں تے رات ہی تھی ڳئی۔ ولا اساں آکھے بھئی ہݨ کھاݨا کھاؤں۔ ولا کھاݨا شروع تھی ڳئے۔ اے نوجوان کھاݨا سرو کریندے پئن۔ ایݙوں فیصل مسجد دا نظارہ ہے، بڑی خوبصورت۔ اور میݙی یا ایݙوں کھاݨا کھاندا میں یا نگاہ اݙے ہی کھڑی رہ ڳئی۔ ہک تو جیویں اساں دیہاتی ہیں نا، کتھائیں وی ونڄوں تے بڑا تجسس نال ݙیدھے ہیں۔ تے میں پہلی دفعہ ݙیدھا پیا ہامی تے بڑا تجسس نال ݙٹھی پیا ہامی۔ اور سکون ملیا۔ بس ایویں سمجھو چا کہ چس آ ڳئے۔ کھاݨا شاݨا کھادے سے تسلی نال، ریلیکس تھی کے۔ اور بس میں شکریہ ادا کریساں جناب ہوݨیں دا، او ساکوں اتنا گھر دی پرتکلف افطاری ݙتی نے، اور او وی ایجھیں سوہݨی جگہ تے، مسیت تے ٻہہ کے، اللہ دے گھر ٻہہ کے، سامݨے مسجد دا نظارہ ہے، تے اساں افطاری کیتی ہے۔ اور ہݨ تے شام ہے، ݙینہہ دا ہے تے جلے چودھاروں ساوے پہاڑ ہن، بڑا خوبصورت منظر ہے۔ میں ولا سولنگی صاحب نال ٻہہ ڳیا، نال انہیں دا بیٹا ہئی، انہیں نال حال حوال کیتے میں۔ اور سارے ماشاءاللہ اساں سرائیکی ہاسے۔ تے نال سلیم صاحب ہن، اے انٹیریئر منسٹری اچ ہوندن۔ اے سولنگی صاحب جیڑھے ہن، اے رینجرز ہیڈ کوارٹر اچ ہوندن۔ تے اے سارے اساں سرائیکی بیلٹ ہاسے، ہک ٻئے کوں ڳولیندے ودے ہاسے، بس ملے ہیں تے ولا اے کھاݨے دا کیتے سے انتظام تے کٹھے گپ شپ لئی سے۔ ہݨ اساں ہک ݙوجھے نال ایویں حال ونڈی پئے ہاسے، جیویں کھاݨا کھا کے اساں ٻاہندے ہیں نا، کہ مارکا چاہ پیو تے حال وال ونڈو۔ اتھے چاہ دی سہولت تاں کائنا ہئی، تھرماس اساں نہ بھروئی ڳئے نہ چاتی ڳئے، سارے ارادہ ہا بھئی اتے منال تے اتے ویسوں تے اتھے چاہ کافی وغیرہ کریسوں۔ ولا اساں ٻہہ ڳئے بھئی گپ شپ کیتے سے، حال حویلا ونڈے سے۔ تے اتھاں ہݨ اساں مشورہ کریندے پئے ہاسے کہ آیا ڈی جی خان ہی ساݙا تھی ڳیا، اسلام آباد ہی ساݙا تھی ڳیا۔ ہݨ ݙو شہر رہندے پئن، رحیم یار خان تے بہاول پور۔ اور انشاءاللہ اتھاں جلد اساں انسٹیٹیوٹ اوپن کریسوں۔ سولنگی صاحب آکھے رحیم یار خان میݙے ذمے، بہاول پور تساں ڳولو۔